Vecchio, tutto a posto? Ma chi si dice? Si tira sempre. Sì, a posto. Tutto vecchio. A posto è, è a posto. E domani chi cucina? Cannellona? No, quella è la cucina. Cannellona buona so. Ah, non sapi cucinare? No, c'è figlia che c'è noi, fa suero. Io mangiassi quattro io. E che coccioli pure domani? Mi piace a te cannellona. Tutte cose, se siamo a Pasqua domani ci fa. Cannellona! Ah, io capivo cannellona. Ah, Nunzia mia, tu a testa l'hai sempre no cannolo? Ma chi c'entra, cannelloni? Io ci voglio capire buona. Tu a testa l'hai sempre no cannolo, Nunzia. Ah. I figli quando? Ti piace, vero? I figli niente. Allora, ma i miei figli niente. Stanotte. Stanotte fabbrico. Quando è bello, vedi i figli che piacciono, è la gioia. È la gioia, vedi, più felice del mondo. Non è che tuo marito. Ah. Eh, ma basta adesso. Insomma, Dio, figlie. Certo, quando vennu? No, un vennu meglio, eh. Però. Insomma, eh. Vabbè, una femminedda, un maschietto che fa? No, no. Sei un altro maschietto. Sentite, femmina. Ma se io capo di un altro palotto ci fu madre. Ah, ma che ne l'hai tu? Sì, utre, utre. Ah, ma devo pigliare. Sì, allora ci fu madre di famiglia. Tanto sai che c'è bello un geo, un geo. A 10 anni che figli. Eh, che picchini i piccini appena nati mettono nna spazzatura. Se io di una scantana trovo qualcuno, femmina o mascolo, me l'adotto. Cioè, una poco ce la portiamo alla polizia. E u pigghiu e mu pigghiu e me l'adotto. Ah, Massimo, senti ccà, ti piacissi adottare un picciriddu? No. Mi piacissi a mia, mi piacissi a mia, ma purtroppo non ci fare io. Picchì un duruna no? No, insomma. La patente l'hai. Perché? Eh, pare che cu eo no. Da noi a cummatti ci sarà, vero? A darci a mangiare, cose. Sì, sì. Certi figli posso mangiare. Eh, oh. Eh, no. Se tutte cose vanno buone, na scena, m'accatto a macchina cinquantino, senza patente. La macchina. La bicicletta ma l'avevo? A sticchioline. Oh! Ehi! L'accattò. Chi sono ste cose? Chi sono? Perché chi fa? Ah, sì, e tu ti firi a guidarla poi. Che ci vuole? E che macchina ti pigli? Niura o russa? Chi c'è? Una macchina che si senza patente, 50. Ma vero, ma m'aviti a scusari. Un pigli tu a pensione e idda pure? Sì, patate peggio. No, io un ni piglio. Un ni pigli tu pensione? Allora, ma poi, piglia sta pensione o mi faci sto posteggio, sta a girare o. Anzi, a casa. Come vennu cristiani? A mia paria che pigliava la pensione, che i soldi che pigliava voglio accattare la macchina. Sì, forse è buono per sta pensione. Eh, che c'è a fare? Un ni pigliata? Non giuro tutte due? No. Una bella giornata, sì, vero? C'è sole. E intanto tu l'avissi a pigliare. Eh, ma intanto. E intanto che fai? Ma domandina l'avete fatto, domandina? L'avete fatto? L'abbiamo fatto, ora perché hai da ci. Ma no. Hai da ci. Allora, intanto questi sono originali. Originale, quali sono? Penso a cucca della donnetta, ma solo. O computer l'hai tu? Sì, ma quanto scherzo ci manca però? Eh, no. Ma che succede? Ma che sto manca però? Vabbè, tu l'accatti a rumani, ti ripigli che c'è una ventina. Allora, chi. E qua, tu non c'è. E che ne fai? Ma tu che c'hai? Allora, chisti sono tutti dischetti, va bene? Te lo metto qua. O computer. Vabbè, poi, o, poi c'è o dischetto. O c'è l'altro dischetto, un sacchetto. O sacchetto, o sacchetto. Sacchetto, una scatola, una borsa. Ce l'hai? Un rompimento. Ce l'hai? Questo lo fa che tu, io c'ho cosa, questa roba. A sacchetta. Ah? Io puta, io puta. Ah, no, CD di musica, dici, ci n'ha. Allora, senti qua, io puta, chista chi deve fare questo? Che deve fare a te? Eh. Questa è. No, io dico, CD di musica, no, vedi. Pistole che sparano e cavalli che corrono. Scusa, no, ma ci dici, ci n'ha. Cavallo e io, e io. Ci n'ha, CD. Chi deve fare questo? No, dico, c'è pure di musica. Ci sono pistole che sparano. Sì. No, se mi capito. No, Mattia, quali cinema ti piace? La mafia? O Totò? Perciò, senti qua. Ah, ci vuole mi piace. Stallone, Rambo. Eh. O Totò. Vi voglio dire una cosa.